Eyi, assalamu aleykum rahmatullahi wa barakatuhu. E alluwal mon nanɗon wonande onon hoorɓe balɗe 22 ɓe. Alluwal mon nanɗon, alluwal 23. Ko darɗe ɗiɗi mbatta calmina, mbatta ɗiɗi calmina, wona calmina ɗiɗi. Kala heen darnde mbatta heen ko Fatiha laawol gootol. Iza jaa nasrullahi, saɗa waawi laabi joyi. Sa waawa, ƴeewa simoore mbaawɗa laabi joyi. Qul huwallahu ahad laabi joyi. Ɗum ɗo noon ko wonande hoorɓe balɗe 22 ene jogori jofoyde jamma 23 o. Njuula darɗe ma nayi, ɗiɗi calmina, ɗiɗi calmina. Kala heen darnde noon aɗa jannga heen Fatiha laawol gootol. Iza jaa nasrullahi, saɗa waawi laabi joyi. Sa waawa, ƴeewa simoore mbaawɗa, mbaɗa ɗoon laabi joyi. Qul huwallahu ahad laabi joyi. Ko naafila, wona farilla. Sa waɗi keɓa moƴƴere wonde heen nde. Sa nani jeddoowo, aan mbaasa yeddondireede, ngolla ko dewal Allah, ndewa Allah jokka haaju ma. Alluwal ngal noon jeyi ɗum ko hoorɓe balɗe 22 ɓe. Ene jofoya 23 jamma o, njuula darɗe ma nayi, ɗiɗi calmina, ɗiɗi calmina. Kala heen darnde Fatiha laawol gootol. Iza jaa nasrullahi laabi joyi saɗa waawi. Sa waawa, ƴeew simoore mbaawɗa laabi joyi. Qul huwallahu ahad laabi joyi. Alluwal mon nanɗon onon hoorɓe balɗe 22 jamma 23 o, ɗum ɗo watte heen. Yo Allah wallu, yo Allah newnu, yo Allah reen, yo Allah on gondiiɗo. Ko musidɗo mon, giɗo mon sabu Allah, Yaya Ly Kolo Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamin. On njaaraama, wassalam.